Halo samua, tabea. Di beta video dengan judul Outdoor Tutorial Membuat File dengan cat, ada sebuah komentar datang dari saudara Mamen Ei. Dia tulis begini, "Paling bagus tu kaka kasi praktek langsung saja." Jadi, di video ini beta akan langsung kasi tunjuk apa yang beta jelaskan di video ini. Katong akan buka terminal, lalu beta akan bikin satu file script dengan nama script1.sh. Sebenarnya extension katong mau txt juga seng papa sih, tapi biar standar katong pake sh saja. Lalu di sini beta kasih perintah sederhana echo ini script 1, ya, lalu beta enter, lalu beta akhiri dengan Ctrl Z, ya. Nah, untuk bisa jalankan script ini, beta harus kasih permission execute, ya. Kalau misalkan beta seng kasih permission execute, seng akan bisa jalan. Katong bisa coba dulu. Katong lihat dulu permission dari script ini. Ini kelihatan kalau script ini seng punya permission untuk execute, ya. Jadi kalau misalnya katong coba jalankan seperti ini, dia akan bilang permission denied. Nah, sekarang beta kasih permission execute ke script itu. Oke. Kalau katong lihat lagi, di sini sudah kelihatan ada permission untuk dijalankan. Tapi kalau misalkan beta jalankan, di sini dibilang text file busy, ya. Ingat tadi waktu beta bikin script ini dengan cat, beta akhiri dengan Ctrl Z. Hal ini terjadi kenapa? Karena ketika beta akhiri pembuatan file ini dengan Ctrl Z, itu sebenarnya proses membuat file itu sendiri belum selesai, tapi dia running di background. Katong bisa kelihatan dengan perintah lsof, lsof, misalkan script1.sh. Nah, di sini bisa kelihatan kalau perintah cat dia masih terhubung dengan file ini, ya. Kalau misalkan beta mau putuskan hubungan antara cat dengan file ini, jadi betul-betul file, apa namanya, membuat file dengan cat katong akhiri, katong bisa pakai perintah kill -9, lalu diikuti dengan proses ID ini, ya, katong bisa kas masuk langsung 16237. Nah, sekarang prosesnya sudah betul-betul selesai. Nah, kalau sudah selesai, kalau beta jalankan ulang, dia jadi. Oke. Nah, sekarang kalau misalkan beta bikin script lagi, ya. Beta bikin script 2. Tapi kali ini beta akhiri dengan Ctrl D. Oke, selesai. Nah, sekarang kalau misalkan beta lihat permission-nya, bisa kelihatan, ya, belum ada permission untuk execute. Jadi beta kasih permission execute dulu. Lalu beta coba jalankan. Nah, ini langsung jadi. Karena dengan Ctrl D, katong langsung mengakhiri pembuatan script 2 ini ketika menggunakan perintah cat. Jadi, itu sebenarnya inti dari penjelasan yang beta bahas di video ini, Outdoor Tutorial Membuat File dengan Perintah cat. Sampai sini dulu video kali ini. Dangke lai basudara dong su nonton. Dan sampe baku dapa lai di video-video berikutnya. Amato.